Tambah tolena, kami pe ikut mewakili agi-agi kami Permata secara khusus i tengah-tengah calon Runggun Rumamis, ngatakenca man bandu kerina keluarga, turut berduka cita si mbagesna kal. Sebab kami pe ikut kebenen kekelengen kami, e me kap Bangun mergana, terkhusus i bas ia pe enggo ertedeh ate tetap katawari paksa melayani Tuhan, i bas kepengurusen Mamre pe banci bekerja sama ras teman-teman pengurus si deban. Tetaplah jadi usihen terkhusus nandangi agi kami Pilip, gelah banci iusihndu kiniteken bapakta, metedeh ate bas pelayanan, janah la ia pernah ketadingen bas perpulungen. E makana, kata i bas kami enda ngatakenca kami ikut erceda ate, enda jadi semangatlah min man bandu. Nandangi Siti bage pe nande tengah jabu, rikut ras keluarga, baik si Paribun nari ntah pe si Siantar nari, ntah japa nari pe. Dibatalah si jadiken pengapul si tuhu-tuhu i bas kegeluhenta, gelah situasi enda teraloken kita. Bagi semalna i bas kecedan ate bagenda rupa, tandana kita kerinana enda ikut erceda ate, maka calon Runggun Rumamis sektor Epesus bage pe temanndu, Siti ras Pilip, e maka Permata, enda icidahken kami me tanda kami ikut erceda ate, arah nehken penampat ntah pe tambah-tambah nukur bunga. Jadi tambah tedeh atendu pagi nandangi kekelengen kami Bangun mergana. Ai titip salam kami arah bunga. E makana isehken kami tambah penukur bunga, kari pakekendu ka beliganna i bas nambah tukur bungandu, gelah tandana kami pe ikut nehken tanda ate keleng ku tengah-tengah pusara kekelengenta Bangun mergana. E makana man banta kerina enggo banci sisehken.